Bơni ƀôn sang khăp hiêng hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai dơ̆ng kơmơi kơčưm kơ tơlơi rơlê, ruă rơwe kơ rĭm čô kơ ană ƀôn sang Đêga ta dŏ amăng tơlơi rŭng răng hăng tơlơi rơngot hning. Anŭn tơlơi anai mơi ƀrô hmâo mă ayŏng adơi ƀôn sang ah, kơ tơlơi Yuan ñu hmâo mơit hră, tơlơi ñu phản hồi kơ hră mơar arăng, mơit tơ ñu, laih dơ̆ng kiăng ñu nao bưp kơ bruă kơ tơlơi keh găl pô phun pô lŏn. Yua anŭn ñu nao phản hồi lĕ kơ tơlơi hră arăng anai lĕ, kơ lĕ hră kơ arăng lĕ, ñu lĕ abih bang bruă brơi mơi lŏn čar mơi pô, pơkra dăng mơi pô. Yua dah mơi sĭt nik ñu lĕ abih bang bruă hmâo tơlơi sơ hở kơmơi ñu lĕ tơlơi tŭ jum ƀôdah kiă kriê wai lăng mơnuih ƀu pô ñu iâu dân thường, mơnuih người dân ƀôn sang Tây Nguyên lĕ ñu lĕ ka ƀu djăp ôh. Anŭn tơlơi mơi mă bruă hơnai lĕ ñu lĕ lu yua dah lu wai mơnuih soh sat, mơnuih mŭt tơma amăng đang ñu anŭn yơh, ƀu thâo đĭ piar ôh, laih ƀu thâo wai lăng kơ ană ƀôn sang. Anŭn tơ ƀuh ta ƀuh tơlơi čar Mi lĕ ñu lĕ yua ñu tŭ mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ñu lĕ mơnuih pơrăt khủng bố, terrorist. Samơ̆ quốc tế ƀu chấp thuận ôh kơ tơlơi anai, hiư̆m pă ñu nao dơ̆ng, ñu nao dơ̆ng lĕ ƀĕ hră kơ arăng lĕ. Quốc hội Mi lĕ, ñu lĕ kơmơi čơ̆ng mă bruă dăng ƀôn sang mơi plô pô, laih dơ̆ng ƀu brơi lŏn čar rơngiao iâu tơ ñu ôh, dah kơ bruă anai. Anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ. Anŭn yơh ta ƀuh kơ tơlơi ñu ƀlŏr, ñu plư, ñu lĕ kiăng mă bruă dăng ñu pô ƀu brơi mơnuih čar rơngiao can thiệp bruă dăng ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô ôh. Anŭn ñu lĕ mơi thâo, mơi mă bruă mơi djru ka ƀu djăp ôh. Mơnuih người thường, yua dah mơnuih người thường anŭn lĕ pui ƀơ̆ng. Ñu lĕ ka ƀu hmâo sáng tạo, laih dơ̆ng tơlơi đĭ piar ôh ñu lĕ. Tui ñu pơhiăp. Yua anŭn hơnai dơ̆ng mơi čơp kra, tŏ mơ̆ng thun anai yơh 2024 anai ñu lĕ, ơ ƀuh yơh. Ñu tŭ keo si yan mlĕč anŭn dơ̆ng ñu nao. 2024 lĕ mơi či djru abih bang mơnuih. Lŏn čar tơpơngư ñu lĕ brơi đĭ piar hăng tơlơi sĭ mlĕ. Laih dơ̆ng tơlơi pui ƀơ̆ng, tơlơi sum ao čut, laih lŏm ta tơlơi sang dŏ, mơi rŭ djăp yơh ñu lĕ. Anŭn ta ƀuh tơlơi ñu rŭ hiư̆m pă. Anŭn yơh lăm tơm tih ta ƀuh. Lăm lơ pă, blan ma, thun tơpơ̆ tơl pă. Ñu pơƀut abih bang hlơi ƀu nao, kơ ah hlơi nao ƀơi anih. Hlơi nao kiăng nao lui kơ tơlơi đạo Hội Thánh Tin Lành Đêga anai lĕ, ñu lĕ ñu trao giải kơ tơlơi Đêga anai. Anŭn trao lơi, trao đơi kơ tơlơi Đêga anai lĕ, yua hơget kiăng lui kơ tơlơi Đêga lĕ. Ta ƀuh kơ tơlơi bruă mă ñu, hăng tơlơi anai lĕ ñu iâu mơthưr. Tui kơ hmâo răk lơi biă mĕt wa. Anŭn ñu lĕ anai, ñu lĕ thông báo. Tuai, ñu thông báo anŭn toàn thể, ñu, anh em, chị em phụ nữ, lúc 19 giờ, công an xã tổ chức lễ từ, tổ chức lễ như sau. Từ bỏ đạo Tin Lành Đêga. Mời toàn thể anh em, phụ nữ tham gia đầy đủ để bảo đảm như sau buổi lễ tối nay thành công, tốt đẹp tại làng văn hóa Buôn Hiu. Ơ ƀuh yơh. Hơget lĕ, hlơi tŭm čô ñu mă, laih dơ̆ng lĕ lui đạo ngă lĕ mơ̆. Ơ ƀuh yơh. Pơ tơ anŭn anai ñu lĕ ñu pơkra pơkra ta, mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ñu kiăng pơkra pơkra ta. Ơ ƀuh. Anŭn mơi mă tơlơi thông tin lĕ lăm tơlơi cập nhật lu sapăn mông kơ anai. Mơthưr kơ mơi tơlơi hră mơar čih anai. Hmâo trong nội bộ Đảng ƀing tơpul djă bruă mơ̆, mŭt amăng kơnuk kơna ñu lĕ brơi pơit kơ mơi mơi thâo tơlơi anai. Yua anŭn ta tŭ lăng mĕt wa ah, ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai ñu pơmĭn ñu ƀlŏr kơ arăng đôč yơh. Ñu lĕ lui mơ̆ng kra. Samơ̆ ră anai ƀing luật quốc tế, laih tơpul ayŏng adơi plơi pla dŏ čar tač rơngiao. Laih lŏm mơnuih mơkăn tŭ ư mơ̆ kơ bruă ñu pơhiăp anai. Ta ƀu tŭ ư kơ ñu. Yua tŭm thun ñu dŏng ta, tŭm hrơi tŭm mông laih. Ñu dŏng ta thu sui thun laih. Tŭm pluh thun anai laih. Yua hơget ñu ƀu pơkra kơ ta, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆. Tui ră anai dơ̆ng kơ anih Buôn Hiu mơ̆. Yuan ñu tam yơh ñu pơkiăng kơyâo prong, kơyâo krin krin, kơyâo hơdip tam yơh. Pơkiăng tŏng yŏng lan tam yơh pơkiăng nao. Samơ̆ kơnuk kơna ƀu mă ôh, kiểm lâm ƀu mă ôh, kiăng pă. Pơ ană ƀôn sang ñu čŏng mă klŏ djơ̆ đôč. Djă mơ̆ng kiao krô đĭ mơ̆ng dêh thu, dêh lăm tăk mơ̆n thu mơ̆, thu wơ̆t dêh, phak wơ̆t pô prăk. Tơ ƀing Yuan ñu pă dêh container tam ih čơ, dêh prong dêh u đê tam ih čơ. Wơ̆t phŭn rŭ, wơ̆t phŭn wơ̆t khan tam yơh. Kiểm lâm ƀu găn ôh. Či ƀơi tơlơi ñu lĕ mơnuih ƀôn sang Đêga ta hăng ñu công bằng. Tơlơi anŭn dŏ kiăng ta ană ƀôn sang dŏ kơsem dlăng hơdră tơlơi ñu ngă anai. Anŭn mơ̆ng anai pơnăp ih ƀuh lĕ ană ƀôn sang ta, hơnai yơh dŏng ñu plư tơlơi ngă sang. Djŏp kring tam yơh. Ñu brơi ngă sang hiư̆m pă, 100 triệu, 50 triệu đa. Nŭk 2003, 2004 đĭ ñu ngă sang 134, 7 triệu đôč. Hơnai ñu ngă đa sang 7 triệu, hơnai yơh dŏng ƀôn sang, ñu ngă brơi sang ih 50 triệu. Ih ƀuh yơh. Ñu mơ̆n brơi, ñu brơi prăk ih mơ̆n mă ih, ñu brơi prăk ih brơi wĭt liu ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn ih Yuan plư tơ ih yơh dŏng ƀôn sang Đêga. Ră anai ñu nao plĕ hră ƀơi anih Liên Quốc mơ̆, ñu lĕ pih păng bruă, hmâo bruă lăm ngày 11 tháng 6 vừa qua 2023, hlâo dih. Anŭn nao bruă trong anai ƀu brơi mơ̆ng mơkra. Ƀu kiăng lŏn čar pơkŏn can thiệp brơi ôh ñu lĕ. Ih ƀuh. Samơ̆ tơlơi anai arăng ka phản hồi tơ ñu. Hlâo dih arăng iâu tơ ñu kơ kiăng phản hồi kơ bruă anai ñu ƀu nao ngày 22. Lĕ trong ngày 7 dơ̆ng ñu nao. Ih ƀuh. Ñu nao kơ̆t ñu nao, ñu nao lĕ ƀu djơ̆ ñu tŭ ư kơ bruă arăng tơña ôh, ñu nao ñu hơngah kơ bruă arăng tơña. Lĕ anŭn ta ƀuh lŏm anai hơdră kơ tơlơi anai. Tui tơdah ih sem lăng mơ̆ng đài Á Châu Tự Do ƀôdah đài Hoa Kỳ. Ta ƀuh tơlơi yơh lĕ pih păng bruă Việt Nam chính phủ hơnai ñu rất căng thẳng với người dân bản địa, lĕ người dân ñu pô. Ñu căng thẳng kơ̆t, yua kơ̆t ñu hơdip hăng ta lĕ ñu lĕ ñu pă. Mười năm trồng cây, trăm năm trồng người ñu lĕ. Samơ̆ ră anai ñu dưi mă trồng người dơ̆ng. Kơnơ̆ng ñu dưi phá cây đôč, ñu ƀu dưi trồng ôh. Ih lăng ană ƀôn sang ta hơnai lu mơnuih, người dân bản địa hơnai lĕ ƀu thâo tơlơi Yuan ôh. Tơm ƀing mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta pô dŏ kiăng Yuan đôč thâo tơlơi Yuan. Thâo čang čê đôč, kơnơ̆ng ta đôč thâo tơlơi ñu. Samơ̆ Yuan ñu pô ñu lĕ ta hiư̆m pă, anh em ruột thịt ñu lĕ, 54 anh em dân tộc ñu lĕ. Là một. Ih ƀuh či ƀơi anh em hăng ñu. Ta hmâo anh em hăng ñu, ñu thâo mơ̆ng tơlơi ta. Ñu anai chủ tịch nước anai. Ih ƀuh ƀô̆, Nguyễn Xuân Phúc, Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Tấn Dũng, hlâo dơ̆ng pơ đảng ñu pih păng đảng ñu thâo mơ̆ng tơlơi ta. Ñu ƀu thâo tơlơi ta ôh. Thậm chí tơlơi ta ƀu pơhiăp ană čơrơbê ta đưm đă rah hlâo ñu ƀu pơhrăm ôh. Mơ̆ng pă thâo, ta thâo tơlơi pô hră ta pô. Tŏ mơ̆ng ană ƀôn sang Đêga pô hră weh anŭn. Ta hrăm mơ̆ng anŭn ta thâo pô hră. Pô hră mơ̆ng pă biă? Tơbiă mơ̆ng čar tơngiao brơi anŭn. Leh dơ̆ng tơ ñu brơi mơ̆ tơlơi ană ƀôn sang ta thâo kơnăn đaŏ ih dih, mă mơ̆ng anŭn ta thâo lu pô hră tơlơi Jrai ta anai. Hlâo ñu ƀu brơi hlơi hrăm pô hră phak mơ̆, ih ƀuh yơh. Nư 96, 97 hrăm pô hră Jrai ƀu brơi ôh, kiăng hrăm tơlơi Yuan ñu. Anŭn hơnai ană ƀôn sang ta hơnai lu tring hơnai lĕ gah plơi ku ñit ñu gah anai, gah plơi ku tam lĕ jrôk pih hrăm. Wơr hĭ tơlơi Jrai ta yơh. Yua ƀu pơhiăp Yuan sô anai. Ñu hrăm lĕ đi học tui yơh. Ih ƀuh Yuan pơtô. Pơ tơlơi ta hmâo yua kơ̆t lĕ ta ñu nao ta lĕ, ñu gŏ ta kơ hrăm jing. Anŭn ană Jrai arăng Yuan yua vùng sâu vùng xa hơnai lĕ tui hluai ñu kiăng git gai, tui hluai ñu kiăng ngă. Anŭn mơ̆ng bruă rŭng hiư̆m pă ñu tuh Jrai arăng, Jrai arăng ngă. Samơ̆ lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 hiư̆m pă, hlơi ngă Jrai hă ta pô hlơi ngă anŭn. Mơ̆ng blung ñu tuh anai kơ Mi kơ ngă. Samơ̆ Mi anŭn Mi gŏk Mi hlơi, Mi lĕ ƀu djơ̆ Mi phŭn ôh, tui sol kơ lĕ ngui đôč. Kơ lĕ ngui lĕ ƀu thâo anŭn ngă hil pơ mă ih kơ Yuan ngă lĕ, jing kơ anai tham gia tam. Ih ƀuh yơh, tham gia tam jing ñu tuh lĕ Mi kơ yơh, pô pơtrŭn, pô ngă. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m ñu ƀuh Mi, ñu pơtrŭn tơ anŭn Mi ƀu djơ̆ mơ̆ng ñu pơtrŭn, ƀu djơ̆ hơčâo mơnuih anŭn ôh, Mi pơtrŭn tơ pia pô pơsơi anai, Mi pơtrŭn tơ ñu. Anŭn yơh ƀôn sang. Mi pia anŭn kơnơ̆ng, pia anŭn ƀôm ih tơ ñu. Anŭn tăng ană ƀôn sang ta hăng ñu lĕ tăng kơnơ̆ng nao tơlơi ôn hòa, kiăng tơlơi pơdah, tơlơi ôn tŭ, hăng tơlơi phi ƀơ̆ng bit, tơlơi tui thâo pap kơ ană ƀôn sang Đêga ta pơphun pơlŏn. Tơ anŭn ta tơña, kiăng tơlơi anŭn yua kơ lŏn ala đôč. Samơ̆ ñu nao ngă rơgao tam yơh. Truh ră anai hiư̆m pă, arăng ngă hruă kơ ñu, arăng kơ prăp mĕt, arăng kơ trŭn tam hiư̆m pă. Ñu nao dơ̆ng hiư̆m pă ñu lĕ, ñu pơit hră kơ arăng tơ yơh. Ơ, brơi mơi giải quyết ôn hòa dơ̆ng trong nội bộ mơi pô đôč. Lĕ ƀu brơi čar ngă can thiệp ôh ñu lĕ. Yua dah bruă trong nội bộ. Thâo lĕ ñu lĕ mơnuih khủng bố, ƀu djơ̆ khủng bố. Jing quốc tế ƀu chấp thuận tơlơi khủng bố lĕ prong ñu nao ôn tù dơ̆ng ñu. Lĕ anŭn ta ƀuh Yuan ñu lŏm mơneč biă mă yơh ƀôn sang ah. Tui kơ mơ̆ ruă ruai hơnai ƀuh mơ̆ng trong nội bộ đảng hơnai ñu plih mơnuih tơ̆ng yơh. Ñu thâo arăng či iâu ñu kơ anai mă bruă kơ bruă anŭn, ñu hiư̆m pă ñu plih abih mơnuih, ƀing mơnuih hơđăp, ñu mă mơnuih phrâo. Pô mơ̆ mơnuih mă mơnuih phrâo anai hiư̆m pă lĕ arăng thâo hiăp kơ ñu. Hiư̆m pă arăng tian anŭn bruă anŭn thâo. Dah tian ñu ñu lĕ ƀing dih djă bruă sô dih thâo. Mơi bruă anai mơi thâo ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ arăng phat kơđi tơlơi anai. Yua anŭn Yuan ñu ngă mơneč lŏm ta lu kơdrĕč. Ñu thua trăn anai đĭ trăn khác ñu mĭn. Samơ̆ tơlơi anŭn mĭn tui nanao tơ ñu arăng tơ pơlông nanao kơ ñu ñu mĭn. Ñu thâo ƀuh ôh. Hrơi ñu pih mông ñu đôč leh. Anai ană ƀôn sang. Anŭn ta kơsem lăng ră anai, tơlơi Yuan ñu rŭng hiam ñu kiăng prăk mĕt ană ƀôn sang. Tui kơ mơ̆ ană plơi pla ta ră anai, ră anai ñu djru prăk, brơi ngă sang. Ƀu hmâo lŏn hma, ĕp lŏn hma, ƀu hmâo lŏn sang ngă pơ sang ră anai. Hơpô jơđing lĕ ñu brơi mĕp lŭk triệu. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu krong krai anai. Samơ̆ ñu krai anai, ană ñu arăng hmư̆, arăng hơ mơ̆ kơ tơlơi ñu krai. Ñu krai lĕ bruă ñu. Pơ bruă kơđi čar, bruă kơđi čar, lĕ bruă ñu krai, lĕ bruă krai ñu. Anŭn ană ƀôn sang ta kơsem lăng, pih păng bruă mơnip anăp, hmâo tơlơi ruh rŭng prong. Leh dơ̆ng ană ƀôn sang ta anăm lĕ luh kơ ñu plư, leh anăm hmư̆ kơ tơlơi ñu phiăn čăm thâo, dăng ta pô, pơngă dăng ta pô ôh. Brơi ih thâo ih pô lĕ ih. Anŭn rơkâo ih sem lăng yơh ană ƀôn sang ah, Dega News anai, kah pha, rơkâo ih kah pha brơi lŏm mơnuih thâo, lĕ sem lăng kơ grăp rit mông, mem đung, tơlơi yơh tơlơi anai. Bơni rơbat ih, bye bye.